Qiviaġnaqsiruq. Suqaqpiñ? Mumiutiqaqtuŋa, kakisaaraqaqtuŋa, puggutauraqaqtuŋa, siḷaavyiuġutiqaqtuŋa. Suliuqpiñ? Siḷaavyaliuqtuŋa. Ikitchumiñaqpiuŋ igniġvik? Quyanaq. Isakkumiñaqpiuŋ palauvak qallugauraqaġviŋmiñ? Iḷiyumiñaqpiuŋ palauvak niġġiviŋmun? Quyanaq. Aasii isakkumiñaqpigik manniglu immuglu nigliñaqtuaqaġviŋmiñ? Iḷiyumiñaqpigik manniglu immuglu niġġiviŋmun? Quyanaq. Ki. Sivulliġillugu kuviuŋ palauvak kakisaaramun. Aasii iḷatikkik manniglu immuglu palauvaŋmun. Akutki. Siḷaavyiun uunaqsipkaġuŋ. Quyanaq, ikuuŋ para siḷaavyiunmun. Aasii kuviuŋ akutan siḷaavyiunmun. Quyanaq. Utaqqiñ malġuŋni ikarrauraŋni aasii mumiglugu siḷaavyak. Aasii utaqqiñ malġuŋni ikarrauraŋni aasii siḷaavyak puggutauramuglugu. Aasii qamillugu igniġvik. Tavra, ki, niġisa, niġiḷḷuataqtusi.